Lulai Lumuhu. Agaga' na kapitulu na bonita. Mafañågu entre i tasi yan i puti'on siha. Fihu hu hahasso håyi hao mohon gi tiempo. Kao para un menhalom taiguihi si tatå-mu? Na'chalek yan chatkon taiguihi i che'lu-mu siha? Mahettok yan embilikera kulan guåhu? Pat kao para un kariñosa yan gai mångnge' korason taiguihi i nanå-mu biha? Maseha håyi hao gi lina'lå'-mu, hu diseseha na hinanao-mu siha manna'manman. Hu diseseha mohon na mamagof hao. Hu diseseha mohon na un fakcha'i i mismo chalån-mu. Hu diseseha na maolekña mohon kinu guåhu. Hu diseseha na un gof guaiyan maisa hao. Cha'-mu maleleffa håyi hao yan ginen månu hao. Cha'-mu maleleffa i lengguahi-ta. Ya gof guinaiya hao as nåna.